Mana yang bagus? Tidak, ini yang bagus. Ini 15. Harus dikata tiga. 15 ya? Sudah kuat itu. Pas. Atau berat? Kio. Kio. Bisa. Hah? Bisa.